हेलो। हाँ, अरे मैं आई गयो हूँ। हाँ, यहाँ आई गयो, बाजार में आई गयो हूँ, ने अब जाऊंगा घरे। बोलो मैडम, क्या मंगवाना है, चाय, कॉफी, क्या? चलो चाय पी लेंगे, आज तो कोई दिक्कत नहीं है। भाई, एकदम झकास खबर लाया हूँ, मस्त आइटम आइली। कहाँ पे आइली है? बोल, जल्दी बोल। अरे, अपने पास की बाजू वाली होटल है ना चाय की, वहाँ बैठी एक मस्त आइटम, चकाचक, अभी देख के आइला हूँ मैं। हाँ, एक लौंडा भी बैठा है साथ में, चलो उठा के लाते हैं। सच बोल रहा ना, झूठ तो नहीं बोल रहा? मजा आ जाएगा। चल, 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 जल्दी चल। चाय तो अच्छी थी, और कुछ लेना है क्या? लेना है तो ले लो, कोई दिक्कत नहीं। चाय तो बहुत अच्छी थी, और कुछ खाना पीना हो तो फिर चलते हैं। और कुछ मंगवाऊं? मंगवा दे, मंगवा दे, ताजमहल मंगवा दे, मंगवा दे। कितने बदतमीज लोग हैं, हैं? कुछ बोलो ना इनको। अरे बदतमीज कई, दारू कुटिया है, दारू कुटिया, दारू कुटिया करवाना है, ये तो खाली न्यूं डरावन आया। कई केणो आपणे, चाय पीने निकरो आपणे, साला आपणे कौन अतरा बैठा न्यूं, कौन मुंडे लगाड़े? चलो फिर, कई करां आपणे बेठा बेठा, चलो। अरे देख तो पक्या, मने तो जादू ती मोबाइल मिला है। अरे बॉस, क्या कहना तुम्हारा तो। अरे ओ भाई सा, ओ भाई सा, मोबाइल दे दो, मारो मोबाइल दे दो यार। मोबाइल ती मजाक मत करो ने, मोबाइल दे दो मने। देखो तो, मोबाइल तोकी लिदो। ए, मोबाइल लो, मोबाइल लो, अड़ी जानती। ले, ले। तू, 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 तू। मोबाइल लेगा, मोबाइल चाहिए? जादू ती मारा हाथ में आई गयो मोबाइल। अरे बॉस, तुम तो बॉस के बॉस हो यार। लो कोनी अड़ी ती मोबाइल, मोबाइल लईने उबो रे गयो, खोई जाय, कई करो, 30,000 रो मोबाइल आया ने। अरे, मोज खाई रो, अड़ा ते कौन मुंडे लागे ने। ओ भाई साहब, मोबाइल दे दो मने, मोबाइल। रुको, मने कहन दो, यो ऐसा नहीं मानेगा। कारे अध्यक्ष ने, इन्नी इन्हें के पड़ी थने, मोबाइल दे दे हुदा माजना ती। अरे ओ गैचू, मने तो डर लगवा लगी, दे दूं भाई मोबाइल। बॉस, डरना क्या है, इसको भी उठा के ले चलो। चलो जानेमन, अब तुम्हारा नंबर, अब हम तुमको जादू से उठाएंगे। अरे ओ भाई साहब, ये ऐसा कई बात वे है? मैं तो चाय पीवाने आया ने, यहाँ लड़ाई झगड़ो करवाने थोड़ी आया। अबे, ये पूरा इलाका मेरा है और मुझे जो चीज पसंद आ जाती है ना, वो मैं उठा के ले जाता हूँ, भले कुछ भी हो। आई बात समझ में? चल तू अब निकल, तू निकल यहाँ से, उठ के चल, रवाना हो। अबे, मु तो मुंडा से बात कर रहा हूँ, तो हाथ दे रहो है, ये हाथ तोड़ दूंगा, ज्यादा दिमाग खराब मत कर मारो, आई बात समझ में? बॉस, ये तुम्हारा हाथ तोड़ेगा। कई, ऐसा कई डरवाड़ा अध्यक्ष ने थी, हैं? ए चिरकुट! देखो भाई साहब, लड़ाई झगड़ो मत करो, ने मोबाइल दे दो मारो हिदा माजना ती, वरना असा लट्ठ पड़ेगा नी, तो नवरी जगा नी मिलेगा। अरे, मने तो डर लगवा लगी। अरे, मोबाइल तो मुझे दो, छमिया को उठाओ, रवाना हो, कुछ नहीं होगा इस गेंगू से। हाथ लगाई मत, देख ले, हाथ तोड़ी फेंक दूंगा मैं। अरे, बहुत हो गया तेरा नाटक। रुको भाई साहब, अन्ने ले उठानी में नी, उठाई ले जाजो, ठीक है? वणी पेला एक जादू देख लो, खाली एक जादू बताड़ रो मु, वणी पेला एक जादू देख लो, वणी बाद ले जाजो, थांके मन पड़े वो करी दीजो। का, यो कई कई दू है? ये गुंडा मने, गुंडा ले जाएगा रे, कई करो बेठा बेठा। अरे, एक जादू रो खेल बताड़ रो बस मोड़ा ने, और कई कोनी, मु मलक दन बाद हिंकी न आयो। हाँ, देख लो जादू रो खेल, वणी बाद फिर तोकी न ले जाओ नी। अरे गेचू, मने तो लग्यो कि ये तो बहादुर निकरेगा, ये तो डरपोक निकरी है, ये तो जादूगर टिल्लू निकरी है, तो है डर नहीं रही है। अरे बहुत, सकल ही अड़ी रही तो डरपोक री है, ये तो पेला तो सकल ती लल्लू ने आई रही, तू डरपोक, रोतड़ू है, रोतड़ू है तो। चल बे गोचू, दिखा, तेरा क्या करतब दिखा रहा, दिखा, देखें, हैं? दिखा, दिखा, दिखा। मैं ऐसा जादू बताऊंगा कि आपके हाथ में जो मोबाइल है, वो सब यहाँ आ जाएगा मेरे पास, ऑटोमेटिक, ये कपड़ा उठाते से में। हम भी तो देखें, उठा, जरा उठा, जादू बता। जादू के अलावा क्या आता है इस गोचू को? सही बोले बॉस। अरे बड़े भाई, अरे इसको दिखाने की क्या जरूरत है? आपको मोबाइल चाहिए ना, मोबाइल दे देते हैं हम। अरे चुपचाप भाई साहब का मोबाइल दे दे, भाई को मोबाइल दे चुपचाप। ये लीजिए भाई साहब आपका मोबाइल। तो हम चलें भाई साहब? अभी कहाँ से चले, अभी तो आखी रात पड़ी है, अभी तो तुम डांस करोगे, क्या? हम बैठे हैं यहाँ पे और तुम दोनों डांस करो। अरे भाई साहब, मारा पैर बहुत जोर से दुख रिया है, ने आज मार ती डांस नी हुएगा। ये तो और बढ़िया बात है, पैरों में ही गोली मार देता हूँ मैं। अरे नहीं, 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 नाचते, नाचते, हमने मना थोड़ी बोला है, बस यही बोल रहा था मैं, पैर दुख रहे। अबे नाच। बॉस, मने क्या, अबे नाचता। ए, भागेगा नहीं, एक तो भाग गया, गोली मार दूंगा अभी। ये डिंग चिक, डिंग चिक, डिंग चिक। ठीक से हिला, कमरिया ठीक से हिला, वरना गोली मार दूंगा अभी मैं। मने कई रहियो तू, तोकी जाऊंगा, तोकी जाऊंगा। नाच, नाच अबे। अबे गोली मारेंगे थारे पेट पे। जब तक तेरी कमर हिलेगी, जब तक तेरे पैर चलेंगे, तब तक तेरी सांसें चलेगी, वरना गोली शायद तेरे भेजे में उड़ेगी, फड़ाक कर।